Yera una semigalada que estaban rebusquiando. Luego ta lo café ta allí arriba, salió lo panadero. Dice: "Ala, que cal que baixar ta los Pelaires a ver si encontrábamos carrachinas". Pues mira que en ixe tiempo, no? Plegamos por allí, pues ya dimos una batida por todos los cafés aquellos, y al final caímos en uno que heba allí en a plaza. Y no heba mucho material, y whisky va, whisky viene. Y ya llevábamos, y yeran las 12 u la 1, y nevaba. Digo: "Tenemos que agarrar a dormir ta arriba, ahí a cobar allí con los Pelaires". Y le fa lo panadero a aquella muller, dice: "Felisa", dice, "nos tendría que fer una tortilla de patatas". Y dice la abuela: "De cojón". Dice: "A buenas horas voi a ir a pelar unas patatas". Y total que, como pudimos, emigramos, pillamos a puerta y nos escapamos. Y a los 2 u 3 anyos plego un día por Baraquel y me viene aquella abuela, dice: "Pero usted no yera aquel de la tortilla patata?". Digo: "Ui, chiqueta, pues no fa anyos que no como yo, es que no ve que estoi tan pálido y estoi muy malo de lo estomago". Dice: "Pues estará bonito de lo estomago", me dice la abuela. Dice: "Pero vosotros fuisteis, pero os fuisteis sin pagar los whiskies". Siempre me acordaré de esa mujer. Ay, y aún fa 2 u 3 anyos no se acordaba. La cosa es que aguda la abuela.